समदिरकुन जय सेवा दादले, तना मेस्रम जंगुबाई, मनवल नार तना इंद्रवेल्ली, ऊरा पेरसा पेनु नागबीडियालु जरी, इदु तना नागबाना चरित्र वेहांतुनिता, इत्तेके कोन्नी मरुंगतुन बापु, नाक हेतु मता अच्चोर वेहांतुनिता। इदु वीडियो तेंडवल आता, समदिरकुन जय सेवा। तेंड चाड़ा पेइकाटु, इंजर इत्तेरनी आट रोहकनूर मीरे मासी साटी समदूर दरियावुनगा बरे मंता। दाकड़ सोनेता गुड़ी मंता बरे, खूराता मंडोप मंता बरे, हीरा मोती मेइसेर मंदंता बरे। मरटगी सोंजी मारा आइतड़ों तरकटी जरे, दान तेरा आट रोहकनूर मीरे मासी। मल्ला सोनेके साटी समदूर दरियावुनगा मड़ावी मेदल वाड़तो। मेदल वाड़तेके मल्ला बोन तरसुई मता अचले नडुंगाले मलसी वातो। मल्ला मर्सकोलाल नेंगतोर, वोन संगा गिरा अचले। वेड़माल नेंगतोर, वोन संगा गिरा अचले। पुरकाल नेंगतोर, वोन संगा गिरा अचले। कोरवेताल नेंगतोर, वोन संगा गिरा अचले। आखिरी सुरगुंडी नेंगतोर असके साटी समदूर दरियावुनगा। येडुना येडुन 14 दीप, कुदीपुन रोपो दीप, बद दीपुन रोपो मंता इते सन पाताड़ सोडितोर बरे, सुरगुंडी नसरा। सोत्तेके ताना सोनेता गुड़ी, खूराता मंडोप मंता, हीरा मोती मेले सोत्ता बरे, वेर सोंजीकुन अद गुड़ीत मुने निलसी, 10 बोटना मुजरा, उंदी कादे निलसी मुजरा दोसेर मंतोर बरे। ते हंदाके मोती हीरा मेइसी वासेर मंता, 12 न 12, 24 वर्षंग आतोन, बसकेन मायना नाक वास बचले, वाचले बती नेट बोर मंदार बोर सेले चोडा गुण नावा ठिकानाता वातोर, बोनोर बोर मंदार इंजर ऐसा हंदाके दुनकुरी सीसेर वाता बरे, बास मास। ते वातेके वेर कैक जोड़ी कीसी मंतोर। बोनो नि बोन्या आंदिरा इतेके, नीवोर भूक्यान आदो, नीवोर मालकान आदो, नना नीक वोयले वातोन। अरे लेका नना बसके वाकारा, नना वाया परेन इते, सेले सेले, नाकुन वोयले नना वातोन, नै निम वायाई लागता। नाकुन वोयाई लागता, निम वायाई लागता इतेके। निम्मी चो जिकर कीते असके वाकाने बती नावा नेकी तगा चोरिया बांती नीनै ते बतल नीवा नेकी ते वेहा। पियानतोम इत्तोर बरे। ते नावा नेकी बतल इत्तेके बारहालु नागल पंची नेटी पेरेकना गाटु तिनमटु, गोहकना सारी तिनमटु, आनी गारका, पुड़पुड़ गारका तिनमटु। पेरेक ते नावा पलकु, गोहक ते नावा मेंदल गोह पिंडी। आनी दुरपुरके नावा कड़कु, अव पुड़पुड़ डारी तिनमटु, गारका तिनमटु, इद पंडुग मात्रम कीमटु, बारा लेहे वाटटु, पाल वाटटु, आनी सन मात्रम कीमट इते खोवा तुटुन पारी कींतोम इंजर इत्तोर बरे। असके वांतोनै नन वो, नाकुन वोंतोनै, नीकुन नादि कींतोनै इंजे तत्तोरे बरे। इके सटता तला वाड़ता पर पर येरी सेरे बतल तत्तो ताना पर कड़गी मंता इंतेर बगा कोई। तत्ता। तत्तोर, तची गेवंडेंगे सोनेता गुड़ी मंता, गुड़ीत रोपो इंगे तान तची इर्तोर इंगे सोनेता गुड़ी। खूराता मंडोप, मंडोपुन रोपो हैरा डाल। बारा डाल नौ कडागा। इंगे इगे गिरे तची इर्तेर। इर्तेके इंगे हिदु सोन देवी अवल, पाताड़ सेकु बाबो की। इंगे बहान कीकट इंगे वेना जोड़ जिंदाकी। इत्तेके इंगे गांगल गावरोनु तची मरमिंग कीकट इत्तेर की। कीतेर की सेले कोको नागिरी चोर बोड़की सेले बती। मल्ला गांगल गावरो इंगे बतल इत्ता बरे। आसे मंदनो कोरते मरमे, उकड़े पारी कहतेन। बती बसके नहीं येर वेहवल सेले, जेउ सीवल सेले, वड़कवल सेले, कववल सेले। आती, आती, बच जेल नना हीन मनका, नी पेडल नाक बंटिन तेरे येर वेहोर, पानी वेहोर, कार्यल इंजे दिसोर, भूर्यल इंजे दिसोर, नीवोर पेडल। बंटिन जेवुन सीता बोड़की सेले, बंटिन वड़कता बोड़की सेले, कवता बोड़की सेले। बंटिन येर तोर्चिलोन, बंटिन जेवुन सीचिलोन इंता बरे। आती है पोरड़ोन। ते मल्ला, वो कने हली वो क इंतोन आती नी पेडल बगा मंतोर बगा सेले। इचोर 12 न 12, 24 वर्षंग आताने इतेके। अद बतल इंता मोरू, सेलोर बिये कचुरीते सोतोरू। इंता बरे। ते इंगे बच जेल मंदका, नाकुन बंटिन दिसोर इंतानी सेड़ी मिता सोड़ीयांता बरे। इद गांगल गावरो। सोड़ीतेके मल्ला बतल कीता। सोन देवी अवलु। गुडा गुडा गुड़ीता सोत्ता बरे। सेले कोको नागेंद्रु, नागेंद्रु। गांगल गावरो बंटिन दिसोर, बंटिन वड़क मकी, कम मकी, जेल तोर मकी, जेवुन सी मकी, बच जेल नन मनका, उदर लाम सड़े, उदर लाम सेरे, नीवोर मरी कार्यल इंजे दिसोर, भूर्यल इंजे दिसोर, नन मंदा परोन, ना सेड़ मिता सोडियांतोन इंजे सोडिता, नागेंद्रु इंजे वेहांता। अवाल सोंजी। वेहतेके वोर मल्ला, हो, निम रोन सोडिया बेये। बगा यवनाल दायरु, इत्तोमी, निम रोन सोडिया इतेके अद सोन देवी रोन वाता, अवाल। मल्ला वेर सूड़ा, आद वातोर मुनेतकु। तान गांगल गावरोन। आद वातेके मल्ला। आद वातोर कहचार सिकटी आता, तान सरी दिसो, कोरी दिसो, बेकेन बतायांतन पंत लाको, बेकेन जे दाका, नाक बदे सरी दिसो, कोरी दिसो, इचोर अंदार गुड़ुप सिकटी आता। बतल मंदार बतल सेले, बद देवो बद धरुमो इंता बरे, निलता नडुम सरदे। ते मल्ला इंग वेने नागेंद्रन बचन फूटे माता, उजड़ सुटी कीतोर। निम बोना कोरियड़ आंदी, बोना मीयड़ आंदी इंजेर पूसी कींतोर। बचन फूटे माता नागेंद्रन। ते नना, सि पाताड़ सेकु मूरियल आंदुर, सोना देवी पोराड़ आंदु। नि महाबागो इकना पेड़ीतोन आंदुर। इंजर वेहांता बरे। ते नावय वेलड़ी आंदी, इंतोर बरे। नावय वेलड़ी आंदी इतेके मल्ला दांग रोन इंजर मलुसी पीसी वांतोर बरे। रोन पीसी वांतोर, मलुसी पीसी वातेके मल्ला वाता बरेने पोराड़ुन इंता बरे, नाक सरी पुटमड़ सेले आती, नन सोनमड़ सेले, मलुसी वातोनु इंजर वेहता बरे। ते सोनेता गुड़ी मंता, कूरता मंडोप मंता। नेहली वोम नागेंद्रोन इंजर मल्ला पोराड़ वेहंता बरे। मंजे इद इगे सैपा कीसी, बतले सैपा कीता अनी वोता बरे। वोतेके सोनेता गुड़ी मंता, कूरता मंडोप मंता, 12 डान उकाड़ मंता, अगा मंतो नागेंद्रो। नेहली पीसी सोन, गंगल गवरो। इंतरु दिसोर इंति ते सोन। इंता ते मल्ला इंगा तो नेहली पीसी एगा दांता, दांता गुड़ीतगा। एड़ुंग दरवाजान तेरीसेरे तेरीसेरे दांता बरे ते 12 डान उकाड़ फोरो झोले मासेर मंतो। ते तेना नदुर वोन फोरो अर्ता, वोना नदुर तान फोरो अर्ता। इद इंगे मा, वोर देवुलो मांदु। इद इंगे मावा नरपुटा आंदु। दचकने वेरिता। वेरिता इंगे, वोर मत्तोर इंगे 12 डान उकाड़गा। दचकने वेरितेके मल्ला वोर इंतोर बरे। निम वेरिमा, तुम नीकुन तिन्नोन उन्नोन बतय आयो। नम नावय वेलड़ी आंदी। नीक तिन्नोन उन्नोनु। निम वेरिमा इंजर इंतोर बरे। ते नाकुन रूपत चुमर कीमु अनी तोचा। पेटेतगा मंतोनु, नाक तोचा। नीक बतय कियोन, तिन्नोन उन्नोन, वेरिमा। नावा नीक, नी नाकु संबु लिही कीसी नीवा नावा बर्मा गट्टी वाड़तोर। संबुनटले लिही कीसी वाता, नीवा नावा बर्मा गट्टी अर्ता। निम नावा जोड़ आंदी, नन नीवा जोड़ आंदुन। नीकु नन बतय कियोन बती। चुमर, रूपत चुमर तो, तलदा चुमर तोचनी नावा पेटे ताने इंतोर बरे, पेटे तोचा। अनी नाक नालुंग कोनकु वेलुसा इंजर इत्तोर बरे। मल्ला इंगे नालुंग कोनकु वेलुस्ता बरे, तलदा तोची। बाबा कोन कोई कोको, नाक अचोर वोड़की बती। नालुंग कोनकु वेलुसनेके आखिरी नाक डोहो, तान येर वटका वस्ता, नाक डोहो सोता बरे। ते नाक डोहो सोता, नाकुन येर वटका वस्ता इतेके आकिन येतक सोता बरे। इगे उंडका इंता बरे, ते सेले उंडे चुर हबरिन दांग इंतोर बरे। मल्ला टोंगरान येता सोता बरे। इगे तेर उंडका इतेके इगे गिर उनमा, हबरिन दांग इंतो। नड़ीन येता सोता, इगे तेर उंडका इते, इगे गिर उनमा, हबरिन दांग इंतो। मल्ला गोटिन येता सोता, इगे तेर उंडका इते सेले चुर हबरिन दांग इंतोर बरे। ते गोटिन येता सोता बरे। ते इगे तेर उंडका इता बरे ते, इचुला उंडकी ते उंडकी बती। नीवा मनमड़ो धर्मपुरी, नावा मनमड़ केसलापुरा। नीवा बेहे धर्मपुरी ठीकाना, नीवा वतुन। अनी नावा बेहे केसलापुरा। नीवा बेहे इनकी धुरड़ीता पुनाकुन पूजा, नावा बेहे पूस अमावुसुन नावा पूजा। नन केसलापुरा मनमड़, निम बेहे इगे धर्मपुरी मनमड़ इंजर वेहतोर बरे। ते नागेंद्रो तानु। अस्के अद येर उट्टा अनी टुबुकना अद पेट्टे मुडुंगता अद। इंगे अचुला वोर इगे वतुन पेइतोर, अद अगा वतुन पेइता बरे। चोटा मुड़की। अद अगा वतुन पेइता धर्मपुरीतगा बरे। इंगे सूड़ा, मावुर एड़वीर सोतेर बरे, मूरे मर्क वातेर, तादमूरेलीर वातेर, रदगीर 12 डान्ना, चीरा बान्ना, कोनाड़ कुई तारो को मंता बरे। इंगे वीर एड़वीर सोतेर बरे, उकाडल ढे जानता बरे, तादमूरेलीर वातेर, मूरे मर्क वातेर इंगे। इंगे अचोर बोर तोले सोंदिर अई बातल, इंगे ते बोर दांतेर, गोलालीर ताना पूजा कींतेर, ते ताना पूजा धुरड़ीता पुनाकुन। वेना पूजा, नन केसलापुरा मनवाल, नीवा धर्मपुरी मनवाल। नीवा बे धुरड़ीता पुनकना पूजा, नावा बे पूस अमावुसुन नावा पूजा इतोर बरे। सूड़ा अगटाल फाके मातेर। ताना मनमड़ अगा, वेना मनमड़ इगे। वेद अन नरपुट, वोर अदु। वीरा अचोरे मिलाकत आता। बतय के वीरा फायदा पानी, बतय सेले अचोडगाने। इद इंगे नरपुटु। इंगे वोरु इंगा अदु नागेंद्रु। बती इंगे हरकुराटले वाता इतेर, बती बाहान हीगे वासी पड़िया खानीत काड़की वीर सूड़ा रोकनु सोची तत्तेर। तत्ता काड़की इंगे वीर उंडे, वीर जत्र मेस्रुम, वीर नागभिड़ियालीर। इंगे तूस्तेर सूड़ा। मीकु निदायर, माकु निदायर इत्तेर बरे। इंगे मोमोड़ बे नागभिड़ियालीर, जत्र मेस्रुमकुनु अचुला अदु। वूर भुईगोटेलीर, नमोड़ बे नागभिड़ियालीर। हीके इंगे मावान उंडे इचोव रोक, इवरान रोकनगा फाके माता। अद भुईगोटेलीर नाता, अनी मामोड़ नागभिड़ियालीर, मावा माके पेरसा पेन आता। भुईगोटेलीरकुन अद पेन आता। ईन आता सूड़ा। इचोरे। इचोरे।